Chinga iako bi·a, ua un baksa Rongtala Gisik baksa Isol saksan ong·e, jringjrotna tanga aro songa. Amen. Ezekiel katchinikgipaoniko poraiani. Mandeni depante, anga da·o nang·ko Israel manderangni nitimgipa dake dona. Nang·na angni on·gimin mikrakataniko na·a uamangko u·iatna nanga. Namgijagipa mande saksa sigen ine anga nang·na u·iatoba, uni janggiko jokatna gita uni kamrangko dingtangatchina na·a uko mikrakatjaode, ua an·tangni papon sigen. Indiba uni sianina na·an angna aganchakna nanggen. Ua namgijagipa mandeko na·a mikrakatoba, ua an·tangni paprangoni an·piljaode ua papon sigen, indiba na·ade jokgen. Isolni katta. Isolko mitelchina. Isna songgit nambar 306, 306, botsa rokotgen. Romanrangna Rongtalgipa Paulni sea chittioniko poraiani. Pilakba ka·sana agre, pilaknaba mamung gro nangjachina. Maina songsulna ka·sagipa niamkon chu·sokata. Na·a til·eknabe, na·a mande so·otnabe, na·a cha·unabe, na·a mikboknabe, aro gipin indonga ge·etarang ia mingsaon man·gopa, chong·motan, nang·ni songsulna an·tangna gitan ka·sabo. Ka·saara songsulna namgijako dakja, uni gimin ka·saara niamko chu·sokatani ong·a. Isolni katta. Isolko mitelchina. Alleluia. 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 Ia·kaie Gitel, nang·ni nokol knaenga. Alleluia. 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 Gitel na·simang baksa dongchina. Aro nang· baksaba. Matini seronga tangna namkattaniba. Nang·na rasong Gitel. Nang·ni jong-adatang nang·ni kosako pap dakode, uanona re·ange na·simangni gisep mangmang uni papko mesokbo. Ua nang·ko knachakode na·a nang·ni jong-adako man·aha. Indiba ua nang·ko knachakjaode saksa ba sakgniko rimbitangbo, jedakode sakgni ba sakgittam sakkirangni kattachi pilak marangrangni tik ong·gen. Ua uamangkoba mande minggija dakode mondolina aganbo, aro ua mondolikoba mingjaode uko songsarek aro kajina gilgipa gita dakbo. Bebean anga na·simangna agana, na·simang jeko a·gilsako kaa, uko salgioba kagen. Aro na·simang jeko a·gilsako enga, uko salgioba enggen. Pil·e anga na·simangna agana, a·gilsako na·simangoni sakgni ku·cholsan ong·e maikoba bi·ode, salgio donggipa angni Pa na·simangna uko dakgen. Maina jeo sakgni ba sakgittam angni bimungo tom·a, unon anga uamangni gisepo donga. Ian Isolni Nama Katta. Angni ka·sara jongada noabirang, hai Isolko da·al mittelna. Maina an·chingni janggi tanganiko chu·sokatna ua mondoli gita skianiko donangaha Jisu Kristoni re·bae uni skianichi. Da·alo an·chingna skiani nangchonggipa bichongara ian ong·a. An·ching pilakan saksa sakgipinko nirokgipa, sandigipa ong·na nanggen. Ian an·chingni mondolini kam. Sakantian jeman baptisma man·gipa ia mondolini kamko ka·na nanggen. An·ching saksa sakgipinko nirokgipa ong·na nanggen. Skangni chasongo an·ching knaenga, an·chingni atchu ambini chasongo, Adam aro Evani chasongo, jensalo Kain aro Abel sakgni gnangchim. Kain uni adagipa, Abelni adagipa, jensalo Isol uko sing·aha, "Nang·ni jongbo bachi?" ine sing·on, "Anga angni jongko rakkigipama? Angade ma·sija." Ua an·tang jongtangko so·ot man·aha. Isol ma·sia mande jatde bobil dake tanggipa, ba mande jatde mitchie, mikbue tanggipa ong·a. Uni gimin Jisuko birong bichong dake watataha. Ua an·chingna name chemchem skiangaha, maikai ong·ba a·gilsako aro mai ong·gen ja·mano, uni gimin skiangaha. An·ching gimikan apsan dake nangrime, ripeng dake, jongada noabi dake janggi tangna nanggen ia a·gilsako. Uni giminsa an·chingna da·alo skiani bichongara an·ching saksa sakgipinko nirokna nanggen, sandina nanggen, u·iatna nanggen, ku·patina nanggen. Gitel Isol Ezekielko okamaha aro una aganaha, "Anga saobako aganode, ia mande pap gnang inode, na·a ia papi nemngako jegal nambe. Maina anga Gitel direct re·bae uarangko skijawajok. Da·ode na·asa ua mande gimikko, anga na·simangni jakchi skigen." Uni gimin katchinikgipa gimikko Gitel seokaha. Katchinikgiparang bang·bea, siatrang donga katchinikgipa. Ua gimikan Gitelni kattako agangipa, skigipa, nirokgipa, nitimgipa. An·chingde uni gimin English ku·sikchi agana, "We are brother's keeper." An·chingni jongada noabirangko an·ching rakkigipa ong·na nanggen. Iasa katchinikgiparangni gun, katchinikgiparangna gimiknan ia gunko on·ataha Isol. Uni gimin da·alo mai agana Ezekielna? "Na·a, anga aganoba ia mande papi inoba, na·a uni papko jokatna nanggen. Mai dake? Uko re·ange skibo, aganbo, ku·patibo. Nang·ni skia ku·patiako knaode, na·aba jokgen aro biaba jokgen, ua mandeba. Ua mande nang·ni ku·patiako knajaode, ua papo sigen, na·ade jokgen." An·ching manderangko ku·patiode, an·ching papi ong·oba, an·ching jokgen, maina an·ching Isolni kamko ka·ani gimin. Isolni ka·sani inditan ning·tua, an·ching ma·sina bilongen neng·a. An·ching saksa sakgipinna ka·saode, an·ching janggi jokgen. Ka·sajaode, an·ching janggi jokani neng·naba gnang. Maina Isolni ka·sanide an·chingosa pangchaka. Anga maikai ia ka·saniko saksa sakgipinna on·a? Angni ku·patianichi, angni mesokanichi, angni skianichi, angni didianichi. Ia dakgipa gun an·chingni mondolio aro an·ching Kristian sakprakprako nanga. Ezekiel katchinikgipako bilsi 597 BC Jisu Kristona skang Nebukadnezarni somaio Jerusalemoniko uko Babilonchi rimangaha. Babilonchi nokol rimangaha, gittange ra·angaha. Indako maiba, uni mission, uni kamara, manderangko ma·siatna, u·iatna, Isolni gimin skina, Isolni ramako re·na gita uko dontongja. Bang·bata manderangan an·ching skango knaenga, an·chingni padarrang, jerangan jelrango donggiparang, indin jelo somai re·atja. Jelrangoba manderangna skia Nama Kattani gimin. U·iata, skienga, ma·siata, ka·saniko skiata. Maximilian Kolbe saksa padar, jeloba skia, Jisu Kristo manderangna sichaka, angaba manderangna sichakenga. Saksa ripengni gimin ua an·tangni janggiko on·a. Uano nikgiparang, donggiparang, jailo nitimgiparang bilongen aiao inmanpila. Maina ia mande an·tangni janggiko ia kosa sotamenga sing, biasa tau ra·sakenga sotaniko. Okgimik chakate, ja·mano, maibachi, okgimik chakate, uamangko sasti on·enga, gas chamber-rango donggiparango, uarangchi bia sienga. Ian bilongen mandena ka·saani skiani ong·a. Uarangko nikemung, bang·batarangan haida gisik pil·naba gnang. Uni giminsa an·chingni daka kam dakarang gimikan an·chingde Isolo pangchakna nanggen. Da·alo rongtalgipa Paul an·chingna skienga. Maiko bia skienga? Songsulrangna ka·saani, jongada noabirangna ka·sae niroke aro ku·patie Gitelni ramao re·na tarisoa. Bia skienga. Rongtalgipa Paul ua namgija ramako re·achim, jensalo Gitel okamaha, ua uni ramako nikaha. Aro uni ramako nikenimung da·o bia maiko skienga aro poraia. Ua maiba chitiko kingchi, brina kingking sea. Gipin gipin mamal manderangna, Romanrangna, Korinrangna, Galatianrangna, Thessalonikanrangna, uarangna chiti senga, ua skie on·enga, aganprakenga. Ua uamangko re·ange nirokna man·jaoba, chiti senga, uamangna skienga. Ku·patienga. Ma·aparangna, jongada noabirangna, pante me·trarangna, bi·sa desarangna gimikan ua skie on·enga. Maina Isolni kattao ku·rangko knae gimikan janggi jokna nanggen. Ukosa an·ching uia. Ukosa an·ching ma·sia. Jisu Kristo darang watatarangna skie donanga apsankon, apsankon. Minggittam poraiani da·alo ia minggittamna apsankon skienga. Manderangko ka·sae nirokani aro ku·patie on·ani. Watatarangna apsankon skie on·enga. Na·simangoni jongada noabirang saoban kode pap dakode, na·a saksan diagna skibo, ku·patie on·bo. Nang·ko knachakjaode, saksa ba sakgniko rimangenga, ku·patibo, skibo, mikrakatbo. Aro na·simang sakgittamrangko, sakgnirangko knajaode, mondolina aganbo. Mondoli uamangko skiprake uiatgen, nama kattachi. Aro uano mondoliko knachakjaode, aro bebe ra·jaode, gimik na·simangni pap dongja, ua mandeni pap donggen. Uko songsarek dakate dona. Ortoara Isolko ma·sigijagipa. Jisuni skianio bilongen raka. Rako maiba, uni skiani bilongen nama. Bilongen nama. Maini gimino Jisu iako aganenga, maina saobarangde an·tangni ka·tongko bilongen rakata. Bilongen rakata, knatimna sikja Isolni kattako. Jensalo Isolni kattako knatimjaode, uan dal·begipa pap, aro uan mande sigen. Uni giminsa an·ching ma·sia saobarangde pap dongaiba, an·ching ku·patiode, mikrakatode, simsakatode, uamang gisik pil·naba gnang. Iasa an·chingna dakchakanirang, patianirang ong·a. Skangni chasongoni Isolrango re·na gita Moseni chasongoni da·ona kingking Jona saksa dal·gipa, katchinikgiparangoni saksa gisik pil·atgipa Ninebe songko ong·gipa. Isolni ku·rangko re·ange ku·patina ua gongja. Maina ua bua. Anga Isolni kattako aluni manderang ia papi manderang bisong gisik pil·gen, anga re·angjawa. Sichinai manderang namja inenga uni isko tango chanchi dongengachim. Katangengachim ua. Indiba Gitel Isolko rimenga ra·anga Ninebe songona. Ninebe song baditana bilongen chel·a, salgittamna kingking re·na nangako dakpile dal·a. Uko salgittamna kingking re·jojoenga ua nama kattako skia. Gimikan gisik pil·a. An·ching dake dal·gipa katchinikgiparangni skia gita skina man·jaoba, an·chingni kamrang gnang, an·chingni bakrang. Maidake ma·aparang nokdang tangtango skiani bi·sa desarangna. Me·tra panterang, me·tra panteskako, aro ma·apa dakgiparang, me·aparang, me·chikmarang, an·tangni me·apa, me·chikmarangko skiani. Uarango an·chingo bil gnang. Bil gnang. Uni gimin an·chingni mondoliode an·chingde united forum gnang an·chingde. An·chingni me·chikmarangni sodality gnang, me·aparangni sodality gnang, pante me·trarangni sodality gnang. Uarang ku·monge nangrime kam ka·ode, an·ching papi manderangko amchongmotgen. Amchongmotgen. An·ching uko ma·sina nanggen, an·chingni bilko, maidakgipa bil an·chingna, mondolio an·chingna on·aha. Uni giminsa an·chingna ia dingtang dingtang sodalityrangko songemung ia kamko ka·china gita mondoli an·chingna pakwata. Ortoara an·ching Jisuni agananggipa skianggipa katta gimikkon an·chingo pangchaka. An·ching uarangko manderangna man·ode, an·ching Isol baksa rasong gnang. An·ching on·jaode, an·ching jechakode, an·ching uarangko an·ching dakna man·jawa, aro an·chingni janggini rama re·anirang ma·sija. Uni gimin an·ching hai, an·ching mandeskarangko mikchijana, mikbujana, ba mikdakjana. An·chingde mandeskarangni paprangko nikode an·chingde mikchia, mikbua aro mikdaka ine an·chingde. Uandake manderangko mikdako inode, mamung kam cholijawa. An·chingni mondolini skiani gita, an·chingni an·tangtangni kam gita, an·chingni kam re·ongkatemung an·chingde saksakna grong nanggen. Iasa, manderangni bang·bata aganenga, o Father Sister-rang re·baja, chingko skieja, indake ong·ja, da·oni chasongode Father Sister-rangko nangja, an·ching gimik da·oni chasongode, nikgipa seng·giparang, lekka poraigiparang bang·bea, Bible-ko poraigiparang donga, bang·aha, ma·sigiparang. Uni gimin an·ching Father Sister-rangna ba Catechist-rangko senge dongani ong·ja an·chingde. Sakprakprakni Kristian ong·ani kamde ian, an·chingni jong adonang abirangko sandina. An·ching nama mes nirikgiparang ong·na gita. Jisu Kristo skienga an·chingna nama mes nirikgipa ong·na. Uni gimin ma·a pa dakgiparang, noktangni mes nirikgiparang, bi·sa de·sako skigiparang ong·na nanggen. Bang·bata somaina chasongrangna an·ching nikna man·a, ma·aparang bi·sa de·sarangna somai dongja. Maina an·chingni ia a·gilsakni ong·ani gita, an·ching kam bang·bea. Ia an·ching electronic media-ni chasong ine agana. Electronic chasongode an·ching kam bang·bea an·chingde. Uarangko dakari an·ching baskode guala, uni giminsa an·chingni mondolio janggi tangna, bi·sa de·sarangni me·tra panterangni mondolio simsake janggi tangna bilongen neng·ani ong·a. Neng·ani ong·a. Hai an·ching uni gimin ma·aparang, gisik nangbana, toromna ka·sana, noktangtangna ka·sana, jong adonang abirangna aro pilakna ka·sana. An·chingni skangni chasongo donggipa saksa me·chikma gnang Monica, Agustinni ma·gipa. Baita bilsina bia duk chake Agustinko ku·patia, skia, simsak gita, mikrak gita. Bilsi 30na bate. Jechi Agustin re·oba uchi re·ro, re·e biko ski praken, agan praken. Isolna ka·sana, Isolona re·bana. Indiba Agustin papko dake dongaia bia. Bini pante dakmitingo. Indakoba ia me·chikma Monica ka·tong be·ja. Batesa ua bil man·roroa. Maini gimin uni depanteko skina. Isolo bi·roroe. An·chingde, an·ching da·a chasongode bilsi 30rangna an·ching Isolo bi·gen? Bilsa bilsignina bi·on an·chingde agan, Gitel angni bi·ako knachakja. Mai Gitel ia, mai Isol ia, an·ching ingen. Indake ong·ja. Gitel Isolni somai gnang. Manderangko, papirangko gisik pil·atna. An·ching uosa pangchaka. An·ching insistently, ba an·ching dontikgija. Uo mol·molode bi·ode. An·ching ripeng skarangna, jong adonang abirangna uamang gisik pil· chong·motgen. Rongtalgiparangni janggi tanganiko an·ching nikna man·a. Gisik pil· chong·motgen. Uni giminsa an·ching ka·dong be·gija, ka·tong be·gija an·chingde Isolo pangnan bi·na nanggen. Mol·molna nanggen. Mande skarangna, manderangni papko nikode an·ching uarangna bi·na nanggen. Dontikgija. Iasa an·chingni kam. Uni gimin an·chingni janggi tanganio chu·sokgipa ong·na sikode an·ching an·tangtango pangchaka. Aro an·chingni re·adoanio pangchaka. An·ching name janggi tangani namgijaniko nikode ba namgipako nikode an·ching osa. Namgijako nikode an·ching jokna gita an·ching Isolna pangchakna nanggen. An·chingni janggi tanganio an·ching pilakan maiko an·ching am·enga, an·ching tom·tome janggi tangna an·ching sika. Ka·sae, katchae, suk ong·e, aro ripeng skarangming nangrime, kusi ong·e, aro an·chingni bimung rasongrang an·ching ia a·gilsako man·na gita, ka·dimeako man·na gita, aro dontoataniko man·na gita an·ching gimikan am·a an·ching iako. Indakoba iarangko man·na bilongen neng·a. Maini a·selo an·ching bilgrigipa mande ong·ani gimin. An·ching bilgri ong·ani a·selosa an·ching papo ga·akenga. Ia papo ga·akoba an·ching bilgriko an·ching gimikan bilakatna nanggen. Mai dakachi, an·ching ka·sae manderangko jakkaltoanichi. Ka·sae manderangko an·ching simsake ku·patianichi. Uachi an·ching saksarangko bilakata. Mande bilgrioba an·ching bilaka. Uni giminsa Rongtalgipa Paul aganenga. Jensalo anga bilgria, unsalo anga Gitelo bilaka. Gitelosa bilaka, an·chingni ia be·en bimang ong·ja, an·ching sko taning ong·ja, Gitelosa an·ching bilaka. Uni gimin an·ching Gitelo pangchakode, an·chingni pilak miksonganirang, chu·sokanirang, nokdangrang bilakrorogen. Changsao an·chingna golpo mingsa gnang. Saksa mande papo ga·ake jail-o baditaba bilsina donga. Uni jikgipa, degiparang uko re·ange ninaba man·ja chel·achirang hariko. Indakgipa ua uni jikderangna ka·saani gnangchim. Ua chiti seata jensalo jail-oni uko watataha. Chiti seata, na·simang angna ka·saode angni tugipa kelkio anga gipok ribbon-ko nikna sikenga. Jensalo anga train gita re·angenga, uno angni kelkio gipok ribbon dingsako nikode anga ma·sia na·simang angko kema ka·a, angko ra·chakan inenga. Uano ka·tong be·aha. Aro chanchiaha ua angko ra·chakjawajok. Indita bilsina namgija paprangko dake ua jikko deko wate re·angani gimin. Uandake ua gisiktango chanchie chiti seate re·baengachim train-o. Indakoba uni nokko niatna gita bia sikja. Angni jikgipa angko mitchijok. Dedrangba angko haida mitchignok, ang indakpile namgija paprangko ka·ani gimino. Uni gimino nina sikjaenga, bini ripengna aganenga, "Ei, angni nokko sambaona mengdukne, niatbone, angni nokde indakgipa indakgipa, uano anga aganachim, angni jikgipako ribbon kae donchina angko ra·chakode." Bide tusimare engbede, nigija. Maina ua kratcha·ani gimino, an·tangni papni gimino kratcha·ani gimino. Manderang mitchignok inenga. Jensalo ua nok sambaona sokkaha, uni ripengko de·mesaa. Hei, chakatbo. Ua niata ua. Nang·ni nok sambaode ua apple tree-rangode, bipangrangode gimikon gipok ribbon-rarasa, gipok gimikan. Nok gimikan gipok ribbon rasa aro ua nang·ni gardenoba ge ribbon rasa niatbo. Biade china de ma·siaha. On·tisan ka·saja uni dedrang jikgiparang kema ka·ja. Chu·gimikko biko kema ka·a aro chu·gimikko biko ra·chaka. Uko nikatemung bini mikronni mikchi dolong dolong kate nokchina re·anga. Ong·jaode jikgipana chiti seata. Ua dongjaode anga gipin jesi train anga uchi anga re·anga nokchi re·bajawa. Ian ka·saani, katchaani kusi ong·ani. Mandeni janggi tangani an·ching katchae kusi ong·e janggi tangna skode an·ching chu·gimik kema ka·e ma, ka·sae ma, simsake ma janggi tangode an·chingni janggi joka. Jensaba an·ching ia a·gilsako dongmitingo an·ching katchaa kusi ong·a, aro tom·toma ong·ode, uan salgiba apsan. Uni giminsa bachi an·chingni salgiara, bachi an·chingni Isolni songnokara? Iano, ia an·chingni a·aon, jensalo an·ching iano donga, ka·sagrikna man·a, chakchikgrikna man·a, kema ka·grikna man·a, kusi ong·e nangrime janggi tangna man·a. Uasa salgini songnok, ong·jaode bachi salgini songnok an·ching, salgini songnok dongja an·ching ia, an·ching janggi tanga chu·gimik aro a·gilsak nalsachini an·ching. Hai, uni gimin jongada mabirang, an·ching saksikmilo jegalgija, matnanggija, mitu mitugija, an·ching ku·pattie manderangna ka·sae, pilak manderangko, an·ching songsulrangko ripeng dake aro nangrime mondoli baksa kusi ong·e janggi tangna gita an·ching Isolo bi·angkuna, Isolni ka·saaniko an·chingna pattiangchina aro mondolini gunrang an·chingo gapchina gita an·ching rongtala Misa Boliko da·alo an·ching pilak manderangna an·tangtangna noktangtangna an·ching iano an·ching bi·angkuna. Pagipana, Degipana, Gisik Rongtalgipana rasong. An·ching minggan salenge. Isolo bi·mol·molna, jedakode an·chingni miksonganirang aro mondoli janggi tanganirang an·ching bilakrorogen aro ka·saanirang an·chingo gapatrorogen. An·chingni aganchakani: Gitel, chingni bi·ako knachakbo. Gitel, chingni bi·ako knachakbo. An·chingni Pope, bishoprang, fatherrang aro catechistrangna hai an·ching Gitelo bi·na. Jedakode, Gitelni aiao inmanpilgipa ka·saaniko aro jokataniko uamang u·ie Kristoko jegalgipa pilak manderangna uamang Kristoni ka·saaniko parakatna joton ka·gen. Gitel, chingni bi·ako knachakbo. An·chingni songni Kristianrangna hai an·ching Gitelo bi·na. Jedakode, dilsretako man·gipa pilak manderangko sandie uamangko tom·tomgipa Isolni ka·saaniona an·ching rimbana joton ka·gen. Gitel, chingni bi·ako knachakbo. An·ching sakantina hai an·ching Gitelo bi·na. Jedakode, Gitelni kema ka·aniko ma·sie, an·chingba an·chingko nisenggipa pilak manderangko kema ka·na joton ka·gen. Gitel, chingni bi·ako knachakbo. Pilak manderangna mongsongbate, an·chingna skang wate sianggipa pilak manderangna hai an·ching Gitelo bi·na. Jedakode an·chingni bi·chakachi uamangba Gitelni ka·saanio jringjrotna dongimin biapona uamang sokna man·gen. Gitel, chingni bi·ako knachakbo. Pilak manderangna mongsongbate ka·dongagri dongenggipa an·chingni ma·drang ripengrangna hai an·ching Gitelo bi·na. Jedakode, Gitelo ka·donge uamang ka·dimeaniko man·gen. Gitel, chingni bi·ako knachakbo. Hai an·ching jrip donge, an·ching pilak ia Misa Bolio bak ra·pagiparang tom·tom donge an·chingni miksonganiko an·ching bi·angkuna. Bilaksranggipa Gitel Isol, nang·ni mondolio janggi tangna gita na·a chingna ramako mesokaha. Chingni jongadarangna ka·sae uamangko namgipa ramao re·na gita, uamangko dakchakna gita na·a chingna sakantinan bilko on·pachina. Chingni Gitel Kristoni bimungo chinga iako bi·a. Amen. Song dit number chaktham platisku. Jongada no abirang, bi·bo, maikai an·ching boliko bilaksranggipa Isol namdake ra·chakgen. An·tangni bimungko mitela rasongna, an·chingni aramko tongtongna. Gitel an·chingni ia boliko namdake ra·chakchina. Tom·tomani aro ka·saani Isol, nang·ko bebeo olakkina gita, chinga ia on·anirangko ra·baa, chingko nang· baksa nangrimatbo, chingni Gitel Jisu Kristoni bimungo chinga iako bi·a. Amen. Gitel na·simang baksa dongchina. Aro nang· baksaba. Isolo gisikrangko de·dona. Chingni jokatgipa gita na·a on·aha. Papna agre pilakon chingming uni apsan ong·aniko na·a namnikaha. Jedakode jerangko na·a Kristo·o nika aro ka·saa, uarangko chingoba nikna ka·sana man·gen. Chingni namgijanichi nang·ni je ka·saaniko chinga gimaatahachim. Indiba nang·ni Depanteni manianichi na·a chingna on·pilaha. O Gitel, pilak sa·grerang, rongtalgiparang baksa chinga nang·ko rasong chaata, aro katchae uamang baksa chingaba ring·paa. O Apa, na·a rongtalsranggipa aro pilak dakgiminrang nang·ko kraen de·mitela. Nang·ni Depante chingni Gitel Jisu Kristochi, Gisik Rongtalgipani ka·rimpaachi na·a pilakkon tangata, rongtalata. Chasongni chasongna an·tangna rongtala jatko okamchimonga, maikai salni nabaoni napangaona nang·ni bimungna rongtala boliko on·gen. Uni gimin, O Apa, chinga nang·ona ia ka·sae on·anirangko ra·baa. Aro chinga nang·o mol·mola, nang·ni Gisikni bilchi iarangko rongtalatbo. Maikai iarang nang·ni Depante ching Gitel Kristoni be·en aro an·chi ong·pilna man·gen. Uko bobilani walo rutiko jako ra·e nang·ko mitelaha, aro de·mitele pe·emung uni sninggiparangna on·e aganaha. Na·simang pilakan iako ra·e cha·bo, maina ia na·simangna on·chaknasigipa angni be·en ong·a. Cha·mano apsan dake ringchakaniko jako ra·e, ua nang·ko mitele aro de·miteltaie, uni sninggiparangna on·e aganaha. Na·simang pilakan iako ra·e ianoniko ringbo. Maina ia angni an·chini ringchakani, gital aro junutgipa niamni an·chi. Paprangko watani na·simangna aro pilak manderangna rugalnasigipa angni an·chi. Angko gisik ra·kande iako dakbo. Bebe ra·ani tu·aniko aganprakna hai. Nang·ni siachi. Chingko naljokatna nang·ni Depanteni sichakako, uni rasong nambegipa chakatpilako, aro salgichi gadoangako chinga gisik ra·a. Aro uni re·bapilako nichaksoa, nang·ko mitele rongtala aro tanggipa boliko on·a. Nang·ni mondolini on·aniko ka·sae nionpabo aro uko ra·chakbo. Maina Jisuni sia chingko nang· baksa nangrimataha. Chinga uni be·en aro an·chiko ra·chakgiparang, uni rongtala Gisikan gape Kristo baksa be·ensan aro gisiksan ong·pana on·bo. Jringjrotni on·ani ine ua chingko nang·na on·kangchina. Maikai Isolni ba·gipa me·tra Maria, rongtalgipa Joseph uni segipa, watatarang aro toromna so·ota man·giparang aro pilak rongtalgiparang baksa nang·ni seokgiminrangni man·rikaniko chinga bak man·pagen. Maina uamangni mol·molchakachi nang·ni dakchakako pangnan man·na chinga ka·donga. O Gitel, chinga nang·o mol·mola, ia nangrimatani boli a·gimikna tom·toma aro jokata ong·china. Ia a·gilsako nang·ni mondoliko, nang·ni nokol Papa Francis, chingni bishoprang aro kamalrang, aro nang·ni Depanteni nang·na man·riknigipa jatko bebe ra·ao aro ka·saanio mangrakatbo. O Apa, nang·ni mikkango chadengna okamgimin nang·ni ia nokolrangni bi·aniko knachakbo, nang·ni pilak dedrangna ka·sae aro ka·sachake uamang jeo dongoba uamangko nangrimatbo. Sianggimin chingni jongada no abirangko aro nang·ni ka·saanio ia a·gilsakko watgipa pilakkon nang·ni songnokona rimangbo. Uno nang·ni rasongko nike jringjrotna suk man·pana chinga ka·donga. Chingni Gitel Jisu Kristo jeni jakchi pilak namako ia a·gilsakna na·a on·a. Uni bimungo, uo, un baksa, nang·na, O bilaksranggipa Apa, Rongtala Gisik baksa, pilak rasong aro de·mitela jringjrotna ong·china. Amen. Jokatgipani ge·etako aro Isolni didiako man·e an·ching mingna ka·donga. O salgio donggipa chingni Apa, nang·ni bimungko rongtalen tokchina. Nang·ni songnok ong·bachina. Salgio gita a·gilsakoba nang·ni namnika chu·sokchina. Chingni salantini cha·aniko da·alo chingna on·bo. Aro chingna grorangko chingni wata gita, chingni grorangko watbo. Aro chingko dakmajoaona watnabe, indiba namgijaoniko chingko jokatbo. O Gitel, chinga mol·mola, pilak namgijaoniko chingko jokatbo, chingni salrango chingna tom·tomako on·bo, aro nang·ni ka·sabee dakchakachi paponiko aro pilak tom·tomgijaniko chingko jokatbo, maikai chinga salgini katchaaniko aro chingni Jokatgipa Jisu Kristoni re·baaniko nichaksona man·gen. Maina songnok, bil aro rasong jringjrotna nang·nin ong·a. Gitel Jisu Kristo, na·a watatarangna aganaha, angni tom·tomako na·simangna pakwata, angni tom·tomako na·simangna on·a. Chingni paprangna da·chanchibo, indiba nang·ni bebera·aniko nipabo, nang·ni gitaba tom·tomchina nangrimchina ka·sapabo, na·a jringjrotna tanga aro sason ka·a. Amen. Gitelni tom·tomani jringna na·simang baksa dongchina. Aro nang· baksaba. Tom·tomani chinko on·grikna hai. ko ra·anggipa, chingna ka·sachakbo. Isolni Mes bi·sa, a·gilsakni paprangko ra·anggipa, chingna tom·tomako on·bo. Ia kae Isolni Mes bi·sa, ia kae a·gilsakni paprangko ra·anggipa. Gitelni alanina okamako man·giparang an·senga. O Gitel, anga nang·ko ra·chakna krabaja. Indiba kattasa aganaibo, uno angni janggi an·senggen. An·ching da·o noktangtango donge, an·ching Gitel Jisu Kristoni donanggipa be·en aro an·chiko ra·chakna man·jagenchimoba, an·ching da·o noktangtango donge, an·chingni ka·tongo Gitel Jisu Kristoni be·en aro an·chiko an·chingni gisiktango ra·chakna. Jisuna Rasong jak 121, jak 121. Gisikchi rongtalgipa communionko ra·ani. Jinma. O angni Jisu, na·a ia rongtalgipa sakramento dongchongmota ine anga bebera·a. Pilakna bateba anga nang·na ka·sara. Aro nang·ko angni ka·tongo napatna sika. Nang·ni rongtalgipa be·enko da·o ra·na man·jani gimin, nang·ni ka·saachi angni ka·tongo napbo. Dikdiksana jrip donge, Jisu nang·ni ka·tongo napaha ine chanchie, nang·ni ka·saako una aganbo, aro nang·ni nangarangna uni dakchakako bi·bo. Ka·sara Jisu, na·a re·baaha ine anga nang·ko gipaka, aro nang· baksa angni ka·tongko nangrimata. Angko nang·oni chel·angna mamung saloba da·on·bo. O jringjrotni Apa, angni paprangni pal aro rongtalgipa gun nangarangna anga Jisu Kristoni gamchatbegipa an·chiko nang·na on·a. Jisuna rasong. Git number 427, 427. Hai an·ching bi·na. O Gitel, nang·ni katta aro sakramentrang chingna cha·ani aro janggiko on·aha. Nang·ni Depanteni ia ka·sae on·ani jringjrotna uni janggiko bak man·pana chingko dakchakchina. Chingni Gitel Jisu Kristoni bimungo chinga iako bi·a. Amen. Gitel na·simang baksa dongchina. Aro nang· baksaba. Hai an·ching skoko choknoke uni patianiko ra·chakangkuna. Bilaksranggipa Isol na·simangna ka·sachake patichina, aro an·chingko jokatna uni namnikaniko pangnan gisik ra·na na·simangko dakchakchina. Amen. Uni ka·saani kamrangchi na·simangni bebera·aniko ua mangrakatchina, jedakode na·simang nama kamrangko dondikgija ka·gen. Amen. Ua an·tangona na·simangko dilangchina, ka·sagrike tom·tomao janggi tangna ua na·simangko dakchakchina. Amen. Bilaksranggipa Isol, Pagipa, Degipa, Gisik Rongtalgipa na·simangna patichina. Amen. Tom·tomo re·angbo, boli bon·aha. Jisuna rasong. Git number 407, 407. Anga Jisu baksa dongode, sala kenge. Anga Jisu baksa dongode, sala kenge. Anga